Imẓran-nnɣ iɛizzen, mec twalam, nɛqb-d akidwm di lḥlqa tajdidt n lbrnamaj-nwm Ma ra ncc ɣass-ad. Nhar-a kinɣ chef Ɛala. Chef Ɛala, mrḥba bik di lbrnamaj Ma ra ncc ɣass-ad. بارك الله فيك الأخت سامية. Nxs a nssn min da ɣa tqddmd nhar-a i lmucahidin. Nhar-a a nqddm ijn n usrm l'ombrine s rxuḍat. S rxuḍat. Ih. Ɣa tqddmd min days ɣa yraḥn mara, ɛad i ɣa nssiwr x ṭṭbq. Ɣanɣ ijn n usrm n l'ombrine, kwarbina i s-nqqa nccin di lmnṭqa-nnɣ. Ɣanɣ ij tnayn n baṭaṭa, trata n ṭumaṭic, trata n rfrfr, ij d azkkwaɣ, ij d awraɣ, ij d aziza, rbṣr tnayn. Ɣanɣ zzitun, ɣanɣ magnus, ɣanɣ wrqt sidna Musa, rkcmmun, tḥmira, ticcat, ṭumaṭic uqdduḥ, ɣanɣ tamǧaḥt, ẓẓɛfran. Tgid is ɣa nḥraj. Ih. Xsɣ sqsiɣ qbl ɣa nbda bɛda lḥlqa, ukla-ya mani t-tkttan aṭṭas u manis ntta? Tkttarn-t di ccamal. Ccamal mɛruf s isrman. Mnṭqa mara n ccamal, mani tirin isrman. Lmuhim, maca ṭṭbq-aya itsemma, nqqar-as s spanyult cazuela. Cazuela. Tiri days rxuḍat. Ntta d aspanyu niɣ? Lmiditerranyu, mnṭqa miditerranyu. Rxxu days nbda, maḥend lmucahidin-nnɣ ad ẓan mec ɣa ngi nxdm ṭṭbq. Bismillah. A neg rbṣr. A nsiza rbṣr d amzwa. Cwayt ad t-nsiza, cwayt ad t-nj. Ad as-nesswi amezwar, xas neg. Bac ad as-yaxu ijn lmadaq d aṣebḥan, mi t-nessizara. Ɛawd rbṣr iṣbḥ aṭṭas, tkttan-t. Wah. Nsiza rbṣr. Nj x ṭṭaf da. Ad nawi ad nqṣ baṭaṭa, rondelle. Bɛda ij n winat n lmes'ala wa t-nttu ca, as-nini i lmucahidin, bac ntwara baṭaṭa t-ng gg waman maḥd wa tbarcin. Bac wa tbarcin. Rbda baṭaṭa taxud iwinat. Ammu, nqṣ rondelle. Bac tnggam nni. Iyeh. Wa t-nqǧi ca, wa t-ngg ca gg waman, wa tnni ca gg waman? La, a t-ng ufarran. Nsizara-t ammu. Nsiza baṭaṭa. Rxxu, min xas ɣa nani gaɛ? Asrem-nneɣ. Xas neg asrem. Iyeh. Ntggi-t ammu. Ammu. A xas nani. A xas nani ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Ad t-nqṣ bɛda rondelle taqurarct. Nqṣ baṭaṭa, amni d as ɣa ni. Amni. Nqṣ uca a xas nani. Mbeɛd ad yura uḍabbi winat rfrfr. Rfrfr, awn nka. Xas neg ṭumaṭic. Ṭumaṭic. Tis bɛda nstanqs. Cwit snj-nns ammu. Ma ca itɛṭṭar aṭṭas deg ufarran maḥnd ad yum? La, asrem dɣya itnenna, zi 25 dqiqa ar 20 dqiqa. Ɣa yeqqim wa. Ɣa nqṣ rfrfr. Rfrfr. Ntekkes-as. A daxr-nnes nsxwi. A daxr-nnes nsxwi ammu. Ctuni. Ma ca ntqeṣṣa-t d ameẓyan niɣ ntgi-t ammu? Ntgi-t d aqurar-ya bac, mec as-ngi bɛda. Yeɛni, mara ntgi-t naqes i yijjen, uca nsrusa. Nsrusa-t ammu. Ntg wnni awraɣ. U nga-s, ntg wnni iqqimen, nga. Rriḥ-nns iṣbḥ. Wah. Ad as-nsyura winat, riqwam-nnes iqqimen. Ad ngi ijn la sauce, ad as-t-ngi, aw ngi. Ammu. Ntgi-t xas, uca ɛad ad t-nsidf ufarn. Ad t-nsidf ufarn. Mec twarid. Ṣafi, nkemmel neswejd-i. Ṣafi, ad nkkes. Timca. Nani xas rbṣr-nni tuɣa da iqqimen. Mec twarid. Nani xas rbṣr-nni iqqimen, mec tnnid, uca min ziɣ, rxtu ad ngi la sauce. Qwant nessujed. La sauce-nni nessujed. Ad nkkes wantati. Min days ɣa nstɛmel qaɛ di la sauce-nni? La sauce, a days nstɛmel ṭumaṭic uqedduḥ. Ṭumaṭic uqedduḥ? Naɛam. Wnni iḥayen zeɛma? Iyyeh. Ca nqqar-as itmenzan, lḥukk. Cḥal days ɣa n tnayn, ɣasṭa? Tnayn tɣenjayin timeqqranin. Nsḍafar-as ẓẓɛefran. Ẓẓɛefran, ict tɣenjact. La sauce, mec tas-d tqwa niɣ ntgi-t tuzzer? Tuzzer, ɛla ḥsab isrem bac ad yum. Ict tnayn n tɣenjayin n tḥmira. U tas-d tṣbeḥ zzays. Ticc-as ij couleur d aṣebḥan. D aṣebḥan. D lmadaq, ict n ucammun. Ntg ij xemsa n ticcat. Ij uzǧif n ticcat. Ij uzǧif n ticcat. Nsḍafar-as tamǧaḥt. Tamǧaḥt. Ict tnayn tɣenjayin. Ɛla ḥsab min itwara blan. Ɛla ḥsab. Wrqt sidna Musa ticc ij n nnsma. Nani xas. Rxxu magnus, yac? Magnus d rqusba, ma xas ad nxelleḍ, magnus d rqusba ad nxelleḍ. Rebda la sauce i testɛmlen aktar, li cft, dayes lqusbar, maɛdnus. As-neg cwit n jus citron, tqessat ammu. Ntgi-d s llaymun. As-neg ij n winat, ij n ubrid ammu. Kas ṭṭariqa ammu, cnu ammu. Cnu taṣṣarit dayes, mḥend ad yaɣ winat aman n llaymun, iyyeh. U mbeɛd ad nḥarc. Mbeɛd ad nxelleḍ s waman. Narni xas aman. Iyyeh. Ctu. Ctu sa tesher aṭṭas, ur iswur xemmet. Ur ncat gɣaya di taddart. Tfsus. Rxu ad neg zzect. U lmaqadir-a wesɛen aṭṭas di taddart. Zzect n zzitun. Wa ntkeccer xedc xas, bark. La, nga winat, lḥamḍ. Wah. Neg cwit n zzect. Winat. Zzect imrac. Xas narni cwit n waman. Ad nxelleḍ. Cnu ammu, mec twarid? Ad nawi mliḥ, ad ixeṣ mliḥ. Ar ɣa yeṭṭef ixef-nnes merra. Iyyeh. Mi kis nxelleḍ. Xas narni cwit n waman, iqseḥ cwit. Ixeṣṣa mamec tenniḍ ad yas yuzzer. Ad yas yuzzer. Bac asrem ad as-yum di la sauce-a. Twarid. Ɛla ḥsab ad as-yini ṭrun waman. Wah. Tani da nḍenn bi annahu tɣima ma bin 20 minut ar 25. Ar 25 minut, isrman dɣya tnennan. Walakin ɛla ḥsab timssi ɛawd. Ɛla ḥsab timssi, 180 daraja ufarran. 180. 180. Mḥend ad tem mliḥ. Rxtu ad narni x usrem-a i ɣarneɣ. Mec twarid. Ammu. Nteggi-t xas marra, uca ṣafi, ad t-nsidef ɣar ufarran. Ad t-nsidef ɣar ufarran. Ara nga, purki twari zzitun, ara nga uḍabbi i zzitun. Nteggi ic tnayn ḥarifn n llaymun. Llaymun. Mḥend ad isxun. Isxun lmenna. U llaymun iṣbeḥ ula i zzwaq. I zzwaq. Tat mec twarid aṭṭas kulurit i ɣarneɣ di ij n ḥajt lṭlaya. Teṣbeḥ. Ad t-nqeddem qaɛ, mara nufa ammu. Ṣafi, nkemmr-it, ij n ḥajt tesher, u tiwi ca aṭṭas n lweqt. U tjib bu aṭṭas n lweqt. U teḥdij bu aṭṭas n Ṣafi. Rxtu ad t-nsidef ufarran. Iyyeh. Bismillah. Ic 25 dqiqa, ad yujed in ca Llah. In ca Llah. Imẓran-nneɣ iɛizzen, teẓram akidneɣ mamec inna Ccaf Ɛala, winat, nessujed aplatu-nni, ad t-nessidef ɣar ufarran, rxu iqqim ad yem waha, mamec teẓram lweqt, wa ytiwi ca aṭṭas n lweqt, zi 20 minut ar 25 minut. Waṭṭiḥ mecc ad igujjn, qqimet akidneɣ. Imẓran-nneɣ iɛizzen, mec twaram, nessujed asrem, neg-it g ufarran, rxu iqqim-aneɣ ad nessujed ij n salad i kis ɣa iraḥen. Neɣ la, Ccaf Ɛala? Ammenni a utcma Samiya, ad nessujed ij salade marocaine, ad as-neḥdaj lebṣer, ṭumaṭic, cwiṭ n kruvit, d ffelfel azeggaɣ, awraɣ, d uziza. D zzect n zzitun, ibẓar, tameǧaḥt, cwiṭ n cemmun, d rxeǧ. Llaymun. D llaymun. Twari neggi aman ḥman, neḥraǧ. Iyyeh, ad as-neg kruvit ad tum. Wa, ad as-nessenqes mḥend purki kruvit dɣya tnenna. Waxa, ɛafak. Ad as-nqanc lgamba. Ad as-neg kruvit. Ad t-nejj ad tmxerxaḍ, ad nessewjed. Ad nessewjed. Lqwam-nnes. Lqwam. Ad nebda s lebṣel. Nqeṣṣ lebṣel. Lebṣel. Ad t-nqeṣṣ d ameẓyan neɣ? Iyyeh, d ameẓyan cwiṭ. D ameẓyan. Cwiṭ. Yeɛni craḍa teṣbeḥ u ttaḥ k iserman, aṭṭas tkeṭṭant. Iyyeh. Teṣbeḥ. Aktariya qbel lmakla. Qbel lmakla. Awa, ad as-nesseḍfar asrem-nni nga beɛda. Tuɣ wa s-nekkar lmucahidin, asrem-nni g ufarran ɛla ḥar. Iye, ɛla ḥar ad yum. Ɛla ḥar cwiṭ waha. Ammu. Ad nekkes ca n ḥajt ad as-neg. Ij umeẓyan waha n ccfaya-nneɣ. Bac wa teffeɣ ɛawd tsemma dis aṭṭas n lebṣel. Lebṣel iṣbeḥ, itaḥ di ccraḍat marra, necmem cwari ccraḍat i ɣa iggen, marra itaḥ di ccraḍat. Marra itaḥ kisent. Ad nɛawed ɣer ṭumaṭic. Ṭumaṭic, as-nekkes. As-nekkes wa nitni dayes. Aɣyaj. Aɣyaj, mbeɛd ad t-nḥerrec, mḥend. Smeḥ-iyi. Ad t-nessexwa. Ad t-nessexwa cwayt. Min ni dayes. Mliḥ. Mec ad t-nqeṣṣ mamec nga i lebṣel beɛda. Iye. Ca n ḥajt teṣbeḥ u tesher ɛawd dɣya. Tesher dɣya. Ad txemmem. Waṭas teɛjib-asen. Ḍaruri k iserman ixeṣṣa ad tessɛsed ci mezyan. Ttaḥ akis. Iye, ad tessɛsed. Ṣṣalad n ṭumaṭic d lebṣel. Wala tgid ɣa ṭumaṭic d lebṣel. Aṭṭas n yiwdan teɛjib-asen ɣa ṭumaṭic d lebṣel. Cfa. Iyyeh. Ɛawd ad isew bnadem, rah yeɛni ca n ḥajt akis, iṣbeḥ. Aqa narni kis lkruvit. Tsemma nbeddel-it cwit. Bac wa tɣimi bu rebda salade marocaine mamec tuɣa i t-ssnen. Nebda narni xas taḥsinat. Cwayt ttaḥsinat. Nxelleḍ-it akis. Iyeh. Cnu huwa? Uxa a s-narni ca n ḥajet? Narni cwayt n ifelfel. Ad as-nekkes min-nni i days. Cnu huwa? Wa rah nim nisan kda. Marra nessexwa. Uca a nqess ɛawed? Nqess cnaw aqsini nqess ṭumaṭic. Nqess d ijj. D ijjen. Mec twarid, yemken ɣa nebda diri tmur. Iyeh. Tɣir. A t-nekkes, lalla Samiya, rexxu. A t-nessars. A t-nṣeffa. Nṣeffa. Ijj n ḥajet. Nqeḍ. A t-nṣeffa zeg waman-nni. Tewjed ɣanneɣ. Rexxu a t-nejj ad tesmeḍ cwayt. Tesmeḍ. A t-nejj ad tesmeḍ cwayt di nnibira. Neḥwaj nnibira? Iyeh, ad tesmeḍ dɣiya, ad tesmeḍ. Rexxu a nqess, voilà, rfelfel. Nqess-it. Cɣel n seksu bac nqeṭṭɛu kullu? U a t-nqess marra, negg ijj, zin zin. واش هاد الشي المسجل؟ Bac. Rexxu nqess rfelfel, nswi jdid. Qess-it mliḥ, ɛendna wijjen. Min di ɣa nesmun? Iyeh, cukran. Ɛafak. Ammu mec twarid, days nesmun kulci. Days nesmun kulci. A narni-as. Nessars akis rebṣer, ṭṭumaṭic. Ṭṭumaṭic. Cukran. Hank zzit. N zzitun, iyeh. Zzitun. Cwayt n krufit-nni ɣanneɣ. Di nnibira. Ɛafak. Hani texs. Cukran. Rexxu iqqim a s-narni lɛeṭriya. Lɛeṭriya. Cwayt n tmeǧǧaḥt. Ɛla ḥsab. Ɛla ḥsab. Ccraḍa. Wac teɣsel. Cwayt n ibzar. Narni-as. Cwayt n ucemmun. Acemmun. Teqqar rɛeṭra, tsemma d imeɣrabiyen, bac rɛeṭra, rxeǧ, i ntegg rebda. I ntegg rebda. U d rɛeṭra-nni beɛda i negga i usrem-nni. I ccraḍa. Narni-as cwayt. Llaymun. Llaymun. A s-negg ammu bac ad yeḥṣa. Ntegg-as llaymun. Waxxa negg-as rxeǧ, narni-as llaymun. Narni-as llaymun porque itticc-as ijj n lmadaq teṣbeḥ. A nḥarrec cwayt. Rexxu a nḥarrec uca ṣafi, yewjed ṭṭabaq. A t-nɛemmar. Ad nejbed asrem-nni, ncallah, wenni zeg ufarran. Akid nqeddem. Iyeh. Ammu. A nqess cwayt n la ciboulette. Nzewweq-it zays. Nzewweq-it zays. Nessexwa. Isma. A s-negg ammu. Cukran. Cukran. Nannit crada. Crada-nneɣ tewjed. Tewjed. Rexxu a s-negg winat i ttebsi. Nqeddem di ttebsi. A t-nɛemmar. Ṣafi, tbuna narni zzit, ṣafi. Lla, negg zzect n zzitun. Nkemmer-it. Nkemmer-it. A nekkes. Mezyan ammu. Mezyan. Aqqa-t. Mec twarid. Nxelleḍ mliḥ, maḥend ad isu marra rquwa-nni, rɛeṭra-nni ad isu marra. Uca a t-nessars. A t-nessars i lmucahidin, s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah, nessitim a sen-teɛjeb. Ncallah. Ijj n ḥajet zeɛma teṣbeḥ u teshar, dɣiya bnadem a t-yeksi. Dɣiya, isma wa tḥejjeb rweqt aṭṭas. U teshar, a t-nqeddem ak usrem-nni. Ura d winna d rḥwayej dis marra texsen iwdan, tmenɣa x-sent u ṣebḥent. Tfidan iwdan, ktar di rexrif. Di rexrif, rexxu rḥmu. Tigit da. Rexxu ad nessufeɣ asrem-nni-nneɣ, ncallah. Ad nessufeɣ asrem zeg winat, zeg ufarran. S ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ccif-nneɣ, ncekkar-icek aṭṭas x laṭbaq i ɣ-d-tessewjded nnhar-a. Barakallahu fik a wučma Samiya. Nessitim ad ɛejben i lmucahidin, u ncekkar-icek ɛawed nneɣni x lmucaraka-nnec di lbernamaj. Barakallahu fik a lalla Samiya. Ttmenniɣ ncallah ad asen-yeɛjeb rḥar i lmucahidin-nneɣ. Asrem qa twarid mamec iffeɣ, iḥemmar. Ak ssalad-nni marocaine i negga cwayt n krufit akis. U ktar yus-d asrem ak rxuḍart, d ijj n ḥajet teṣbeḥ, ura d arriḥet-nnes teṣbeḥ. Walakin lmucahidin wa s-twiri, ncallah. Ncallah a t-ggen di taddart-nsen, s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Nessitim, ncallah. Ncallah. Imeẓran-nneɣ iɛizzen, mec tẓram, aqqa-aneɣ nessewjed-awem laṭbaq ṣṣenɛiyin, u ncekkar aṭṭas ccif x laṭbaq i dawem-d-yessewjed nnhar-a. U wenni ɣa yarzun ca n lmeɛlumat x lbernamaj, ad aneɣ-irasel x l-email maranchasad@snrt.ma. Ncekkar-iken.